अरे मंदसौर चलो, मंदसौर कथा सुनने मंदसौर चलो, 200 रुपए में मंदसौर चलो। कई नाना, मंदसौर जाई रो कई? ओ माँ, पसा वर की उम्र वेगी, नाना नी केऊँ थाके। अरे डाबड़ा, 80 साल की उम्र है मारी। कई नाना? हाँ, क्या रही गया था? हंडे रहना सही जाई था के? अरे मांगू की बाई, अरे पासे समोसो खावा लाग्यो तो मु। ए तू हाको कीतो मने, तू ही खाई ले, तू आगे ही साले तो कई बड़ा बड़ा तू। ओ बा, ओ माँ, साना माना बई जावे तो बस में बई जाओ, नी तो मारे बस के यहाँ बड़बड़ मत करो यहाँ। ये घर की लड़ाई यहाँ नी जावती। ए नाना, मंदसौर तो जाणो, पण 200 रुपया कई वे? ओ माँ, 200 रुपया घणा कई वई जा, लई जाऊँ न लऊँ मारे, थाकी सीट पक्की रेगा, कोई दूसरो नी बई सके। तो कर दादा कर, मी तो कथा हुणवा चल जावांगा ने कथा खत्म वेगा ने मी तो क्या होता परांगा। मी तो जावा को किरायो दां, आवा को तो माके हिसाब ती दूसरी बस में आई जावांगा मी। नाना, 100 रुपया दई दां तो, ने 100 कई, 90 तो लागे हुवाड़ा ती तो। ओ बा, घणी बड़ी भारी कथा है वा। 2 लाख लोग आगा वहाँ। बसा में जगह नी मिलेगा, यहाँ ती बस बुक करीन चालो। ने वा बड़ी पुलिया वणी नई वाली, वणके हेटा ज बस उबी रेगा। थी आओगा कोनी, वहाँ तक बस आगे नी बढ़ेगा। बस को टेम दई दूं, ता 6 बजे निकलेगा मंदसौर ती। अरे, 100 रुपया दई दो, ज्यादा फायदा में रोगा, नी तो बा उबो उबो आणो पड़ेगा। ए नाना, घर थोड़ी आवणो कई। हात दन की कथा हुणी ने पसा आवांगा नी घरे वापस। ये घड़ी घड़ी आवणो जावणो नी है माने। ओ माँ, बके बोलो बके, या मुंडा में ती होपारी थुकी ने बात करो। कर दादा, या बस वहाँ मंदसौर जाई री है, तो मोय बेवाले कोनी खाली वे तो, मोय कथा हुणियो। अरे जीजी, मंदसौर ही जाई री है, यहाँ के फ्री में थोड़ी बेवाड़ री मु कई। बैठो ने पया कटाओ या टिकट कटाओ। ओ भाई, मु तो जाणी के फ्री में बेवाड़ी देगा बस, पया लेगा देखा है तो। ओ जीजी, या के वरात की बस थोड़ी कई जो फ्री में बेवाड़ूं। या तो बस लगाई रेगी मने, आपणा आपणा पया तो ने कथा हुणवा जाओगे। नी वे पया तो सोयाबीन काटो, आई जागा पया खेता में। वाह दादा, देखूं देखां, कण की टराली जाई री वे तो बई जऊं, कई करूं अबे। अरे माँ, वापस नी आओ तो 100 रुपया दोई कटाई दो। 100 रुपया की टिकट में दोई बेवाड़ लूंगा। ने नी बेणो वे तो आगे सालो। अरे दोई का 100 लई लो, 50-50 रुपया, उबा लई जाओ माके। अशी करो नी माँ, दोई का 20-20 ही लागेगा। थाए ऊपर बेवाड़ दूं बस पे। कई बस वाला दादा का रे, कई मजाक करियो मारे खापरा लोगा ती तू। अरे शुरुआत कने की थी मजाक की? मांगू का भाई जी, थोड़ा और आगे सालो, आपने सस्ती बस मिल जागा और। ओ माँ, थोड़ा और आगे जाओ वहाँ, वहाँ तो बस वाला हमें पया दी रा बेवाड़ा का।